Sa, Kahwang ngao me yaphan yange ngao ja i, hatüo ke ngao me ja i ngao tam hunang. Wangne, wangpa yaphan me teman-e tenyihpu juheiwan me, mapu juheiwan ye meipu jeng hei inang. Tüophei shu-a taowa hatüo Kahwang ngao me yaphan yange taowa ken teipu shemnyu eihalan, shempa eihalan, ünyu teman mapu nyanao jeinaolan taowa hatüo ngao jang-a share ne meng hu teinang. Tenyihpu hatüowa teman jingne right time ngohnang. Jahei ja te nyüowe tamlak, jahei ja te encourage ne menge tamlak, hatüowa tenyih teman jingne right time ngohnang. Tüokhei nang me shinge ngohpu, ünyu nang me Kahwang pungao ümei ngohpu ne meng me aopu jaowe ta ang, hatüo kaiye nange nang shong me ngohpu kahta ja te nuhei nange nyüowe tampu ne meng kema, hatüo kahta i me she nyüo yangle ngoiyapoi, hatüo me nang ngao ja kaiye iye tüokhei mei me ngohpei ja. Tüokhei ma opposition ne teman-e Kahwang ngao me nyüowe lam, nyüowe tam me, ünyu Kahwang ngao me yaphan yange teman-o lan-e kahta jahei ja shemnyu eihalan, shempei eihalan mongyong ne tam ha, ünyu mapu kahtalan juteih mongshang ngohpu tang me hatüo Kahwang ngao me yaphan yange teman-e mongyong ne tam ha-o she taowa Kahwang ngao phei yaphan yange hatüo ke ngao tamnang. Aope teman-e leiyapei ütinglakpu te leiye yewante Isaiah lei, Isaiah chapter 26 verse 4 te leiwante hatüo ke ngenang teman-e, Trust in the Lord forever. For the Lord, the Lord himself is the rock eternal. Hatüo ke ngenang. Tüote lei yewante teman-e Kahwang te ütinglaklak teman hatüo wang ma ngohnang. Ünyu teman Kahwange mu iye ngohpu kei, nang i üte ütinglak yange ngohpu ne meng kema tao hatüo khongkümpu nang khongkümpu ne mengpu. Hatüo i, iye nang te woi phalak ünyu jinjin tepu jingne teman te hatüo mongyongpu hatüo longnyu-a teman phei ngohlak ja she hatüo ke ngaoya ngohnang. Tüokhei ma hatüo me yaphan yange teman-e ütinglakpu Khrista phei mongjonge teman hatüo ütinglakpu anglak yang. Hüyangpoi tüophei phin ne leiwante teman ütinglak pei, ütinglakpu Khrista tangme ütinglak nangki sheyange teman-e tenyih ngainyih ngao lili te teman-e mong-a tainang. Hüyangpoi hatüo ngao jaipu phei jamte Kahwang te nange tonglak wongpong, Kahwang phei teman jinghei japu hatüo ngohlak wongpong. Tüome meng kema teman-e mongshanglak hango yenang Kahwang ngao me teman-e ngohpu ne meng kema. Ünyu Jeremiah te lei yewante, Jeremiah chapter 17, Jeremiah chapter 17 verse 7 te lei yewante hatüo ke ngenang. Hüyangpoi taowe hatüo ye ilak hüyangpoi numan-e yongmeiye jaipu ne meng kema hatüowa numan-e yahpu oklak. Jeremiah chapter 17 verse 7 te lei yewante teman hatüo yongmei ngenang. Aoyinne teman-e Kahwang te ütinglakpu kahta ja iye mohei manpu kahta no teman hatüo jingne teman-e ngohnang. Tüokhei ma teman hatüo anglak wongpong yang teman ütinglakpu teman Khrista me jinte hatüo ngohlak wongpong yang. Ünyu teman-e aope ütinglakpu me Khrista teman te hangke pao tao ülapa laite lei yewante New Testament te leiye yewante New Testament me John, Gospel John te lei yewante Gospel John chapter 6 verse 35 te lei yewante hatüo ke ngenang. Aoyinne ütinglakpu phei no, ite hi ütinglak yange monghüm yange ngohpu ne meng kema, aohe-o iye she nyüo ye anglak no, she nyüo angne yetamlak. Ünyu aopu iye yengle ne yetamlak teman iye hipak phe me i phei iye ngoh tamlak hatüo jeng teman te ngaowe ngohnang. Hangshinne Kahwange teman te kenpu, hangshinne teman ütinglakpu tangme Kahwang phei kempu ne meng kema hangshinne teman te paopu Kahwange teman te hangshinne iye teman te meipu teman-e leipu ja me teman-e Kahwang kahta ja nuhoi teman te hangshinne jamnoi ye yoi phei noksa ja ne, ünyu yoiye yonge monghümpu kahta ja noi hangshinne teman te yengaopu phei. Hüyangpoi Kahwange teman te hangshinne paopu, ünyu hangshinne kenpu teman hatüo shinglak yang. Ünyu tüophei jamshe teman-e kenpu, Kahwange teman te kenpu jeng te lei yewante teman-e mapu teman-e hatüo ngenang. John 3:16 teman-e hipak phe me hatüo ngao jainang Kahwange kahtoknyu te kenpu jeng teman-e i kahtoknyu te Kahwange kenpu kaiye i halong ja teman kahtoknyu te shon ne tampu. Hüyangpoi hatüo kahtoknyu te teman ünu jingne noi, ünyu Khrista iye jam iye kenpu teman kahtalan te kenpu kaiye i teman ünu jingne i sai tao yang i tang piang te ongpu teman ha ye, ong nang. Tüoke Khrista teman te jamoi ken nang, Kahwange teman kahtoknyu te ken nang. Kahtoknyu te i ye ken shipang tenyihpu yaphan-a teman tangte yepei ha shepu. Hüyangpoi teman te Kahwange kenpu kaiye. Ünyu Kahwange iye paopu hatüo sign hao tampu nu ngohnang tenyihpu yaphan me teman te. Leiye yiwante Kahwang ngao te teman-e lei yiwante no. Tüokhei me teman-e üting aopu teman-e hatüo Kahwang ngao me yaphan yange, Kahwange i angpu, Kahwange üt angpu ütah te ngaipu yang she teman-e taiha, hüyange Kahwange teman te kenpu hangshinne yong hatüopa teman-e tai tüo ha, hüyange teman-e ünyu tüophei jame Psalms 37, verse 39 to 40 te leiwante tüoklak. Ünyu Proverbs chapter 3, verse 12 te leiwante teman hatüo yongmei tüoklak. Tüokhei me teman-e Kahwange teman te kenpu kaiye kahtoknyu te i halom ja shon, hatüo i halom jam teman te kenpu kaiye teman ünu jingne i tangpem ta ongpu. Ünyu teman te iye yeken kema tenyihpu hatüo juhei wan-a teman tangte yepei ha shepu, hüyangpoi kahtoknyu te iye kenpu, Kahwange kenpu hatüo sign haopu, iye hatüo ütah te ngai hao tampu. Tao numan te tao shinne kenpu numan-e yeshingpu-a she hatüo ütah te hao tampu, ütah te ngai tampu hei ngohnang. Tüokhei me teman moilan-e hatüowa hangke shipei no she teman juteih ningneipu yenang. Hüyangpoi tenyihpu yaphan me teman-e Kahwang shong te sho-o she pei ha, ünyu Kahwang yampu ngoh ha, hipak phe me teman-e nang toi hei üyongpa ki, üjing toi hei üyongpa ki, teman toishaopa kahtoknyu toishaopa üyongpa ki, teman hatüopa toishaopa te teman-e lanyikpu yeje, mei me hei teman-e lanyikpu ne yeje hüyangpoi. Yaha me Kahwang shong te sho-o she peiyange, Kahwang shong te, Kahwang yampu phei, tenyih teman te Kahwange nyikpu hipak me teman-e peiyange, teman-e Kahwang yampu teman-e ngoh ha, hüyangpoi Kahwang nyikpu hipak me teman nyik peiyange, nganyih hümnyih teman-e tokphei me taowe üshinne Kahwange nyikpu hipak me tao yepeipa hangne ngohyangpei no she teman-e phei me no teman juteih mongshange, ünyu phei me teman mongyonge ngohlakpa yeje, ünyu teman-e mongyonge ngohlei ma tenyihpu yaphan me teman-e Kahwang yampu yeha, aoshinne Kahwang ngao me teman-e Kahwang ngao-a hipak phe me jainang, jaiyangki hipak Kahwang ngao-a tao hipak phe me jainangki she i, jaipupa jainang teman hipak phe me hüyangpoi teman-e kahta, Kahwang kahtalan nao nyüopu, mapu hipak phe me, ütinglak lak jeng, ünyu kenpu jeng mapu teman-e jainang, hüyangpoi teman tenyih tengoi she teman Christian kahtalan, ünyei ne teman Christian kahtalan-a, teman hatüo ngao Kahwang ngao teman mongjang me nyanne yok, yah yok, teman mongjang me hanne yok. Hatüo kaiye tenyih tengoi she teman-e nyampu ngohnang, teman-e Kahwang te nuhoi ütinglakpu yenang pe no. Hüyangpoi tenyihpu juhei wante teman yah yonge nyam ngohnang, jamoi nyam ngohnang hüyangpoi teman-e nyamlak yeje ja